Hi guys, welcome to Favour's Blog, your one-stop channel for amazing entertainment like no other. Trust me, you're gonna enjoy your time here. To be part of this amazing family, please follow us on all our social media accounts displayed on your screen right now. And do not forget to subscribe and turn on the notification bell so you'll be one of the first persons to get notified whenever we drop any new video. Also, do not forget to like our videos and of course share them across your social media handles so that your friends and family will also be part of this amazing family here on Favour's Blog. Now let's dive right in to what we have for you today. Open Heaven Daily Devotional for Thursday, wey be the 19th of January 2023. Our topic today say, learn from others. Our Bible reading we dey take am from the book of 1 Corinthians chapter 10 from verse 1 to 11. 1 Corinthians chapter 10 from verse 1 to 11. And our memory verse na from the book of 1 Samuel chapter 15 verse 11, wey talk say, "He repented me that I have set up Saul to be king, for he is turned back from following me and had not performed my commandments, and he grieved Samuel, and he cried unto the Lord all night." Now make we enter the full message. According to our memory verse wey come for 1 Samuel chapter 15 verse 11, wey talk say, "It repented me that I have set up Saul to be king, for he is turned back from following me and had not performed my commandments, and he grieved Samuel, and he cried unto the Lord all night." The first time when I read this passage above, the thing shock me say God dey repent. I bin don read passages for Bible like Ezekiel 33 verse 14 to 16, wey God talk say, if he see person wey dey do bad bad things and he come tell the person say, "Omo, I go take your life," but the person wey dey do bad bad things come change him ways and he come cry to God, say, him, God, he no go do anything to that person again. Say, but the matter get as e be, because for Saul case, na different kind of repentance na im God repent. We go recall say true true Saul be humble person, he dey diligent and he be responsible young man before he become king for inside Israel. For inside 1 Samuel chapter 9 verse 3 to 4, him papa send am errand make he go search for some missing animals, and Saul search for these animals so tey he make up him mind say he no go go house until he see the animals. God na Alpha and Omega. We see this one for Revelation chapter 1 verse 8. He know the end of everything from the beginning, according to Acts 15 verse 18. However, how person like that go come say he repent for decision wey he make? Na one day na God take use this scripture wey dey below take answer this question wey bin don dey bother my mind. The scripture na 1 Corinthians chapter 10 verse 11, and e talk say, "Now all these things happen unto them for examples, and they are written for our admonition, unto whom the ends of the world are come." 1 Corinthians 10 verse 11 na im talk this ones. All the stories wey we dey read for Bible, even some of the things wey dey happen around us today, suppose to be lesson to all of us. Person fit therefore talk say God dey use other people matter take dey teach people lesson. Now, two questions dey wey I go like make you ask yourself from this revelation wey we don get today. The first one be say, you dey really dey learn lessons from the example wey God dey give you with the Bible and things wey dey happen around you? You don learn lesson from Judas Iscariot case say greed fit scatter person, both here and for eternity? You don learn from Samson story say sexual sin fit reduce strong man to ordinary bread, according to Proverbs chapter 6 verse 26? You don learn lesson from the examples dem wey dey around you? Our action point for today talk say, e get wetin you dey currently dey do wey be sin? Wetin you don learn from Bible say be the repercussion of that sin wey you dey do? Na Pastor E.A. Adeboye, wey be the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, na im dey write this Open Heavens Daily Devotional. God bless you. Thank you so much, guys, for staying with us to the very end of today's video. We're glad you were here with us. Please keep a date with us by subscribing to this channel and turning on the notification bell so you get notified whenever we drop a new video. And do not forget to follow us also on TikTok @lawuru_favour1. And do not forget to like our videos across the social media platforms, and of course, share it on your social media platforms so your friends and family could be part of this amazing family with you as well. So we'll come your way again with another amazing video. This is still Favour's Blog.